NT Lalbiakkima nupi Pi Chhantei kum 22 upa mi, naupawi liomi cu a chul an ziahnak ah a ril hmun thum in an pemh sual caah a nunnak a liam. Thawngpang kan laknak media pakhat nih a chim ning ahcun hitihin thil a can ning le a hramthawk in a donghnak cu a si. Mizoram boxer hna lakah a min a thang ngaimi le Mizo Keite tiin a lar cuahmah liomi NT Lalbiakkima i a nupi Pi Lalrinchhani kum 22 upa a thih dan cu a tlangpi in kan rak chim lai. NT Lalbiakkima le a nupi Lalrinchhani hna karlak ah hin fanu pakhat NT Lallawmsangi kum 2 mi a um i a pahnihnak nau an pawi lioah ahohmanh nih kan duh lo ciomi thihnak fak nih a ṭhen hna hi a si. A hmasa bik ah Pi Lalrinchhani nih a thihtakmi hna, a pasal le a fanu, a chungkhat sahlawh rualchan vialte nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. Kan biakmi kan Pathian nih nan ngaihchiatnak vialte in hnem hram ko hna seh. Pi Lalrinchhani kum 22 mi a thihnak kongah a pate nih a chim ning ahcun Pi Lalrinchhani hi naupawi liomi a si i a thi nih a sah ruangah a nu he hin Saiha sizung ah an i zohter. Saiha doctor hna nih Pi Lalrinchhani cu an rak check tik ahcun a naupawi cuahmah liomi cu a lungtur a um ti lo ti cu an hun hmuh. Cuti a si tikah cun Pi Lalrinchhani cu sizung ah an admit colh. Hi bantukin a nau ai rawh ruangah Pi Lalrinchhani chul cu ziahpiak a hau i hiti a chul an ziahnak ah hin vanchiat ah a ril hi hmun thum in an pemh sual hi a si. Doctor hna le nurse hna nih an si khawh chungin an zohkhenh, an thlopbul ko nain Pi Chhani hi dam lei panh loin zual lei tu a panh deuhdeuh i Pi Chhantei nih hin a celh ti lo caah a chungle nih sizung rianṭuantu hna sinah cun Aizawl lei ah rak kan ṭhial ko u tiah an hal hna nain sizung rianṭuantu hna nih cun Aizawl lei i refer cu rem an ti piak hna lo. A chungle sinah cun dam lei a panh ngai ko, Aizawl ah refer a hau lai lo, a ṭha ko lai, nan thin phang hlah u tiah an ti hna. Asinain Pi Chhani cu a zual tuk cang ruangah Aizawl khuapi lei cu an panhpi ṭhan i Aizawl Civil Hospital ah an admit colh. Hiti Pi Chhani Aizawl sizung i an admit lai ni hi a pasal NT Lalbiakkima boxing ai thongh lai ni bak a si ve. NT Lalbiakkima nih hin a boxing thongh dingmi cu cancel dingin a chungle a chimh hna nain a chungle nih cun boxing thongh cancel ding cu a rem an ti ve lo caah Chhantei pasal Lalbiakkima cu a lung tho lo ngai buin boxing cu ai thong. Pi Chhantei cu Aizawl khuapi ahcun thiamnak zong a sang deuh cang i a dam zau ko lai tiin a pasal le a chungkhar hna nih ruahchannak le beiseinak lianpi an neih lio ah ruahlopi in Pi Chhani nih cun December ni 10, 2023 Pathian ni zanlei suimilam 5:30 ah khan Aizawl Civil Hospital ah hi vawlei harsatnak vialte cu kaltak in zungzal ram nuam Pa ṭangnem ah a dinhtak hna. Pi Lalrinchhani kum 22, NT Lalbiakkima nupi hi Saiha sizung i a chul an ziahnak ah khan a ril hmun thum ah an pemh sual i Aizawl doctor nih a chim ning ahcun a ril an pemh ning hi a fak tuk i zabok kokko in an pemh tiah a chim. Cuti a ril an pemhmi cu septic a lut i a ril cu a pawpi ah an i seng dih. Chhantei a ril hi a rawh tuk ah hin mei kanghmi bantuk khin a um i zeitihmanh khin operation tuah awk le damh khawh awk a ṭhat ti lo caah a nunnak a liam hi a si tiah doctor nih cun a chim. Chhantei ruak cu December ni 11 ah khan Sairang khua ah vui liam a si. Hi bantukin thihlohnak an tonmi kongah hin Mizoram mipi zong Pi Chhantei operation a tuahtu hna lakah hin an thin a hung ngaingai i hi bantuk thil an ton ti nakhnga lo doctor hna le nurse hna cu ralrin zong an pek hna. Pi Chhantei pasal NT Lalbiakkima nih cun a nupi a thihnak kongah hin Pathian khuakhan a si ko tiin a nupi operation a tuah sualtu hna cu a nupi ruak cungah a ngaihthiam hnanak kong a chim. Cu lawng cu si loin Pi Lalrinchhani Chhantei zong nih hin a thih hlan deuh te ah khan amah operation a tuahtu hna doctor hna le nurse hna cu a ngaihthiamnak hna kong a chim tak i hohmanh nih zeitihmanh in rak ti hna hlah u, an thang zong rak chiat hna hlah u tiah a thih hlan deuh te ah Pi Chhantei nih hin a ngaihthiamnak hna kong hi a chim ve ta. Hi bantukin Pi Chhantei nih a kaltakmi a pasal siseh, a fale si hna seh, a nu le a pa, a chungkhat sahlawh vialte nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna i Bawipa Pathian tu nih nan ngaihchiatnak in hnem hna sehlaw, tuar khawhnak tu in pe hna sehlaw, thazaang thar, thazaang ṭhawnnak he lam in hruai ko hna seh. Thlaza kan in campiak hna.